Estamos de nuevo con ustedes. Vamos a ver si este pequeño dilema se ha compuesto para poder enlazarnos con el hermano Ángel y podamos hacer la entrevista. Pero bueno, ami wena na hilei bu katei le ya, pero wéiyaha lun watohani lun gia lámuga wáfuridu gabali gu, lun wayanuha tuagu dawa to, wayanuha luagu le asügübei, laba luagu le lásügüba lan ciudades modelo, you know, cómo se puede emprender, you know, cuál es la plataforma para poder tener esa. Ahora mismo hay un furor de la gente que quieren invertir en la criptomoneda. Muchas de estas cosas es más fraude que otras cosas. Los que están acá en Estados Unidos aún todavía a veces pueden sufrir una vaina de esas. Pero todo el mundo queremos dinero. La vaina es conocer quiénes son los de verdad, cómo podemos hacer algo sin que no nos vayan a robar. Porque sí me han llamado de Honduras que están usando la plataforma para poder invertir, que la criptomoneda. Hoy por hoy la criptomoneda, el gobierno está haciendo un rechazo porque se le puede ir de la mano y por lo siguiente, pues, hace todo lo humanamente posible para que... Ok, vamos a agregar al hermano Ángel para que hablemos de lo más importante de esta película y de las cosas que están pasando en la comunidad garífuna. Conectando. Hagámosla, bro. Aganba numutu buidu ba, sas. Nega madügün mali. Bueno, iseri, no, iseri gili luma katei le, mama bile nayusubei. La pena nayusuni Zoom, pero na fuma natati luma katei le. No, mas togua ni sunto lun to leve stun tu dia, na buitu, tabu to amu bui katoun to. Áfuridu bongo to. Ayi, buiti achülüni bun, buiti achülüni bun. Sena mo lun presentagua ba buni, lun lasubusi lun gürigia, lun bayanuha, subusi lun bugia lan aban ibiri adügütu dawa, íchuguti gunfuli tun sungubei úraga to áfuridu wadan Garinagu, pero guele leti, abuha lan awó tídangiñe yagia, tídangiñe Hollywood, California, kia lámuga badügün dawa to tima ítagatu, siempre representa wayuma lan Garifuna. So, aniheiti le uguñe weyu, dóuruti wagía Garinagu, úati giñe tidan Hollywood. Hagana subusi fena aban gula Garifuna áfuridu de extra también, de extra, habu áluguaha habaña, o apau habaña, habu, ítara la. Entonces, megeitu wati lun háfuridu wagei, wamada, waduheñu. Lun mebei furumiñeti lan, lun giñe tahaba lan kei, you know, los grandes actores que salen en Hollywood. So, y para eso tenemos que, pues, conocer cómo es el dilema. Y aquí el hermano está por ir a hacer una película en Hollywood y también él es el que ha impulsado Wayuunagu, Wayuunagu aban, Wayuunagu biama, lun hasubusiagu Garinagu houniwa. Ligía tuabusiun, pues. Ladüga ténenti katei woun dan ibidiñe lan aban katei woun. Pero lidan subusi wan aban katei, meténenti katei. Úati katei ténenti woun. A veces las cosas difíciles se nos hacen cuando no sabemos, pero cuando ya sabemos las cosas, se nos hace fácil. Bumei dimurei, ibiri, tienda lun bayanuha hama gürigia. No, no, gundaaguatina barihinibina guele, akawaraguati ladaün biama, gundaaguatina. Aban gibeti gürigia ibidiñetina houn. Anha, eiha hamá lubeibi sun dawa to nadaaboun, Wayuunagu to furumiñeboun, niraü, tuma to iseri to máfuridunguba, arufuda nau yagüta África, anuha yagüta África gua tidan teatro. Siñagili narufuduni ya Meriga ladüga le covid le, dougutiña nege teatro, máhatiña lun narufuduni ya, aban nidin yagüta África arufudoun. Anuheinti yagüta África to Wayuunagu biama. Adüga nagia aban dawa yagüta, gibe dawa nadaagun, hatagia yagüta Los Ángeles, adüga nagia, mosu enga nidin yagüta lau yumula nadügün ya aban iseri. Ayi, pero lühahana lidan éibuguni le. Lühahana lidan éibuguni le. Ayi, darí dan furumiñe natatiba adüga dawa, mama yebe lun yebe nadügün dawa lau Garifuna. Lühahana eingei le ita. Mama lan yebe nabuserun nadügün dawa lau Garifuna. Sun katei toubi, dan tiabin nun, bet no einga na labu dan tiabin dawa to nun. Ichahóu, aube tíchahounu sun dawa to binadaguboun. To iseri to wa inugu biama, wadumehan luagu katei le ásügübei yagüta wageira, tidan to biama. Sun le ñeinbei, wadumehan luagu lira, wadumehan luagu wanichugu, wadumehan luagu katei le ígira wamaalibei. Idea, lun giñe mabulidun wamani wañeñe. Ligía beti sagü lan dawa tuna dawa lau wañeñe, lun mabulidun wamani. Mama lau Sibañulu, na mama lau gio nadüga, lau Garifuna nadüga, lunti mafeidirun wamani wañeñe luma wanasi. Ya, ladüga nia, bueno, niaba dimure ben guento, icha huagu tan dawa. Ladüga le nasubusiun, o le ubei naganbula, le ubei naliha, le ubei nayanuha. Meme giñe en la cosmovisión lani Garifuna, la examina habu labu labinwa agüla Garifuna, gíbetiñu binadu bo uremu, icha hawagüti houn gürigia. Casi gíbetiñu bo gürigia gemuhetiñu, icha hawagüti uremu houn. Mama le gadügati hama uremu, giñe gadügati, icha hawagüti houn. A veces la cinematografía en el mundo de Hollywood, pocos son los que entienden qué es lo que hay más allá. Porque a veces nosotros, úati gufuendi wamani, éhegüti wama película, éhegumuti láheingichun mutu, éhegumuti layehuahan mutu, todo es un arte. So, le ladügübei íbiri le, le gumeseme leibuga me ladüga aban dawa to héretu ya Hollywood, i ligía gumese me abei adügün awayunagu, ina sun dawa to ihugua guentó. Aniheinti lidan aban giñe katei te susebei guentó wageira, le unbei wenga seres. Lun me láhigichun, lun me gayara ladügünu aban áhigichuni, aban dawa. Hau Garinagu, dan habugawaguniwa Garinagu, latagurunu haban Garinagu. Dan hayabin súdara lun habugawaguniwa Garinagu. Ladüga mosu wabagari aban katei kei le aubei, ítagubei gayara lan hayabin. Ha lábutiña kaba, o ha lábutiña erei, ha toma decisión, lun gayara lan hígirun woungua, lun gayara lan wawinwandun kei buga wawinwandun burí. Ladüga anhein miñuagun wama tau dawa, lau ayanuhani burí le, tuéigiñe dise tumalali, luéigiñe le lunti katei, úabei aganbuti wama, mosu wagía ba lan ayanuhani. So, íbiriti le mosu wíchugun dügüdaguaü lun, mosu dei lan lachülürün wagía au dawa, mosu wéihini, wéihinu, i ladüga magugurahati tuagu lun héihinu Garinagu. Ladüga le labusiénbei lun gama aban samina ka lan susebei, ladüga wagía ya Meriga, amuti wáluguhani libidiñe ibagari le yabei, huani gayara hume dimura íbiri. No, no, binarün, binarün ta binarün. Gíbeti katei nafurendeirun luagu ida liña lan ladügünu wamúa. Idia. Gíbeti katei nafurendeirun, aba nadimureha luma íbiri, Andoni Castillo, uguñe. Uguñe léingi nun ida liña lan ladügünu wamúa houn sun Garinagu, Francisco Morazán, dan me hageindagun Garinagu lóubagiñe wügüri le. Aba líchuguni sun fulasu lan houn Garinagu, pero anihein lan tidan gárada, idia. Búati sun katei to. So, busentina ti lun documentar nani sun katei lira, sun gárada to íchahouboun woun, to líchuboun Francisco Morazán woun, Bonilla, to líchuboun Bonilla, sun gárada to, busentina nadimureha luagu lira. Busentina giñe lun narufuduni katei le ásügübei yagüta San Juan, dan háfoubaniña sun Garinagu yagüta. Idia. So, natatiña tia touhei katei lira, ligíabati natatiña lau aban irumu le nadügei, nagumucha me ti le aban irumu. Pero no, so, pero anahagua adumaha hama gürigia ha gíbebei asubudi houn luagu sun katei, nuguyati, anihein katei ibidiñe giñe nun, ligíabati anaha lun adumaha buma, luma Andoni Castillo, gürigia ha, gíbeti subudi hama. Lun gayara lan nadügünu dawa to, lun buidu lan, lun nadügünu documental to, hatatiu hachülürün Garinagu Indura. Ida liña lan líchugunu wamúa woun, ida liña lan sun katei to ásügüboun guentó, mosu tu wadimurehan luagu. Gayarati ta wageindagua hama gürigia ha, mama tau bisiledu, pero mosu sumadi wamá. Idia, lun lárufudunu katei to, gayarati lárufudunu katei to yagüta, ladüga gíbeti gürigia nasubudiña yagüta Hollywood. Gíbeti gürigia nasubudiña yagüta California, lun gayara lan lárufudunu katei to, lun lareinchun katei lira, lunti gayara lan láwaguchun hagu Merigana, lun gayara lan láwaguchun hagu gürigia. Idia, ligía tibi katei le nadaagubei, pero mama, einga nau, mámabei lun katei le niabin lun buga lun nadügün dawa lau Garifuna. Mama ita natati ubei, subudi mutu tidan meha box, kickboxing, ligía meha nadaagubei. Lárigi lira dan, lárigi lira aba nebelun luagu Hollywood nadügün dawa yágüta ba lau Giou, lau Giou, masaminarutina ba nadügün dawa lau Garifuna. Úati yebe le ya lidan nisaminan. Idia, pues danti néibaagun yágütagiñe lun niabin ñahoun, gíbeti gigia, gíbeti mafiñen hawagu, gíbeti gigia mafiñeti yebe lau, ligía míseli bei nadumehan luagu. Pero néinga lubun guentó. Dan niábinbei yágütagiñe Induragiñe niabin ñahoun Meriga, sun katei to nasubudiboun yágüta, nege te námudagua, néibaagua hawéi, nachülübei ñahoun, aba nasandirun. Pues danti nasandirunbei, aba Garifuna níledi, aba niduhe, ligía adügübei katei wuribati nun lun funa lan hilá wa lan lidan ligimu. Idia. Danti ladügüni katei lira, ñeinti hayabin gigia ha nun, erenga nun lun náfarun lubei gigia le, aba hatatirun adumeha numa lun nege náfarun gigia, nege te mafiñetina, aba nege ibidieti nun ka lan neihubei. Ibidieti nun katei lan ladüga mafiñetina, mafiñetina luagu sun katei lira. Ladüga lühana ya Meriga, buliei naali sun katei le, úaali yebe subudi numa luagu sun éibuguni, idia, úaali subudi numa. So danti neihini gigia ha, ibidieti nun ka lan neihibei nigibu. Now, nadouni nagu, hachülaagu, nadouni nagu añaha guñi. Ladügati maganbei nan, aba hidin gigia ha tuagun núguchu. Hengati lun núguchu lun tasagarubei irahü le ñeingiñe, anhein masagabei, lóunwebei irahü le. Aba tanügünina núguchu Belisi. Nachülübei Belisi, aba nidin ha wabugiñe ñein, ñeinti tenga gigia to nun sun katei le éibugubei lidan nibagari. Anihán ladügün gigia le bun, anihán, anihán, anihán. Ítara le, ítara le, ítara le tengun nun yágüta. Taganihan nun, lagumu katei tengun nun, afiñetibu ha? Aba nengun tun mafiñetina luagu katei le, luagu Bungiu nafiñe. Tengun ti nun anhein mafiñe ba, nira, anhein mafiñe ba, nisa, nira, bóunwebatia. Bóunweba anhein mafiñe bubei. Ladüga lühana yebe ya Meriga. Sedü irumu niabin ñahoun. Lühana yebe ya. So, sunti katei luagu Garifunaduáü buliei naali sun katei tua. Danti neihiña gigia ha nege úfiñoun. Úfiñoun ha hachülaaguati nun, hadumeha nun. Úati ti gunfuranda nani kátaña lan. Íri tuma núguchu. Danti nibei Belisi, aba haganiha gigia ha nun, nege teu kei sun katei budun. Aba ti hengun gigia ha, aba tálügüdüni mama kátaña ha gigia ha. Máhati ti gigia ha henguni tun núguchu kátaña lan. Ningundun laba lengun tun danme areidaguaali wügüri le ligíaba wengei bun kata wa lan. Danti nareidagubei, ñeinti híchiga fe nun kátaña lan gigia ha. Ida, danti négati nígiraali niabin Meriga. Aba nasigiruni ibagari, nasigirun giñe, nasigirun adüga sun katei le lunbei nadügüni. Aba hachülaagun. Négati fuck, chülügua yebe gigia ha, ka habusenrubei guentó, sun nege adüga naali, adüga naali bei le lunbei nadügüni hun yágüta Belisi. Aba nawarun tun buyei to ganihaboun nun. Aba ti tengun nun álügüdabañatia ka lan habusenrubei. Anhein málügüdün baña ka lan habusenrubei, heredubei teña, heredubei molestabu. Négati tun gigia to hanufutina, mosu ti nadumehan hama áhari, hanufutina, ibidieti nun, tengun nun mosu bagidaruni anufurei le lídangiñe bisaminan, adumeha ba hama, álügüdabaña ka lan habusenrubei, mosu busén hama gigia ha lun bagiribudun bageira. Beiba bageira. Aba nagiribudun Trompu, lárigi funa, puf, 20 funa irumu, 22 irumu, lun hamidin na Honduras. 22 funa irumu, dan nachülübei ñeinhin, sansi wala sun katei. Ñeinti míchiga fe lan ka lan habusenrubei nuéigiñe. Ñein furangu lan katei nun, dan héngumei nun, anihán, anihán, anihán. Idia, ñeinti natatira, aba anihán aba, dan níribei Trompu, marumuguntina, marumuguntina, aba liabin sun katei le nun, lau bi dawa to, lau Garifuna, lau dawa to, marumuguntina ta, négeti lüha madumehan nan Garifuna. Even guele, anahagua adumeha, anihán aba dan manarama adumeha wañeñe. Sedü irumu niabin yágütagiñe. Giou luma Chumagü nadumehabei. Idia, pero lauti Garifuna hadumeha gigia ha nun. So, mositi nafurenderuni, mositi fura, mositi nadumehani hama, ladüga mege te Giou, mege, idia, lau Garifuna hadumeha nun. So, mositi nadumehanu ha lau Garifuna. So, ñeinti latatira dawa le íchahoua nun, aba nadügün aban, lárigi nadügün aban, aba nengun kawali na, aba nadügün nu wainugu aban. Lárigiti lira, abaya lasigirun, aba ti nasigirun, sagü ti nadügün dawa, mosu ti nálügüdün permiso hama, hagía lubá nadügün dawa yágüta bi Hollywood sun katei tua, idia, so ñeinti bi latatira sun katei. Gunfuranda hamani gigia, kamá meha nuguya, nege úfiñoun katei lira, pero wanichigu lira. Idia. Ya, kábati benga hamuga houn gürigia ha, ladüga fáñeinguaali Garifuna. Fáñeinguaali Garifuna, ligía guentó lan fásil timabei lan wabuguwuniwa, wafouniwa, wagumuchaguagüdüniwa. Ladüga fáñeinguaali. Dan laban katei lun fáñeingua lidan, ani laban úgubu. Lidan lamidan ñahoun, lamidan libiu mego, murusun ñahoun, fásil timati lun bagumuchaguagüdüni lua lidan anihán laban ǘgürügü lidan aban. Garifuna le guentobei, afiñeti, gíbegubeitu lani religión. Y ábangiñoun wani áhaidua. Y mayabihadiwa lun áhaidua wamá. Le baba bayanu, benge gíbetiu áhari wada, éihatiu áhari wau. Le gaba íbiri nun. Amu weiti bayanu hau áhari. Éngaba houn áhari lun gaseinsu wamá, lun here wamá, lun anihán lan le, anihán lan wabusión bai. Nega lun. Ladüga le babusión bai lánina múa. Pero le híchuguba áhari woun, lánina ayúaduni. Mama le yati. Kei laubei woun leenu Bungiu. Kei lagarüdia. So, áharigu, abaña numo, kei namo burichi labanagua Bungiu luma le wibabei. Hagía ti ateba bali katei wawa. Según nasubusi agüle. Bien. Lugía, gianu di, ñüdün tidan ligilisi, hani mormón, hani huríu, hani musulmán, hani púmegua. But nunca nefeiduni le lugíabei. Le gíbeti katei úati gufuranda wamani ladüga libidiñu niga wa, le uba hege ignorancia. Porque a veces la ignorancia te lleva más allá a no aceptarte a ti mismo que crear una conciencia dentro de ti. Kume dimurei. No, binarü, ita ne meha. Ladüga úati me gufuranda nani katei le, pero Mama ita hawadügü meita. Idea. Abahatonigu diwa. Homaha. Ita, aba homaha. Aba hidagu nuwa pa míchahatiwa sensu wa ita. Anahagua íseingidina lidan éibuguni. Anihagua katei úati bi gufuranda nani. Ladüga ságü hadumeha nun, anihein bi dimurei le heingu lau Garifuna, úati le madumehatu Garifuna ita, kamá meha hadumeha gürigia ha. Ámuti ti Garifuna hadumehabei. So, ságü ti hadumeha, mosu ti nedu ita, katei dimurei lia, úati bi gufuranda, mosu ti nálügüniña ka lan ka lan habuserun le héingunin nun. Ladüga ámuti Garifuna le hadumehabei. Binadü Garifuna le hadumehabei nun. Binadü. So, anahaguati íseingidina lidan éibuguni le. Idea. So, pero ti míchuti busiganu nun lun nadimurehan luagu. Meha, hanufute me nadimureha luagu. Ibidiñeti bi nun kaba lan hasaminara gürigia nuagu, kaba lan heinga gürigia nuagu. Hasta giñe bi niduheñu. Hanufutetina bi nadimureha luagu katei le hóubagiñe niduheñu, ladüga gíbeñe niduheñu, mafiñe hagía luagu katei le. Mafiñe hagía. Idea. So, kamati bia, kamá nábunguañana luagu lidan éibuguni le, pero míchuti busiganu nun kamá meha antes. Pero ma wíbatiña. Añahein áhari wíbatiña. Añahein áhari buiti. Kamá giñe tidan hani Biblia, anihein katei buiti ñein, anihein katei wíbati ñein. Ítara liña ubóu. Anihein wíbati, anihein buiti. Le solo le babusen lun badügün luagu, anhein busén badügün katei wíbati luagu, badügün katei wíbati luagu. Idea, o badügün katei buiti luagu. Ítara liña le. Anhein nugía, gíbeti bi katei naliiha. Aliihatina, éiguatina bi gíbeti video binayagun. Au neihin ida liña lan hageindaguni haitianos han guerra, ida liña hagañouni. Idea, anhein gürigia lau vudú. Pero ligíame katei le bi wadagubei. Aba hóundarun áhari úara lun giara lan hagañouni gürigia ha. Úatu bisilédü hama, ida liña hagañouni, gíbeti francés, gíbeti gürigia, úatu bisilédü, ida liña hagañouni. Lau hanichugu. Ligíati katei le féridi wamaali lubéi. Ligía nasaminarubei, ítara liña lan waféridiruni, waféridirun ñeinbei wamúa ladüga úati, siñati wóundarun ítara kamá gürigia, awanha ageindagua wama, wama ítara. Ni aban Garifuna ladüga aban katei buiti, ni aban Garifuna ageindagua against us. Luma como el enemigo, pues. Yeah, ítara liñati katei le. Ya, dugumedu to lubou badügüni, béibuga me Hollywood, adügaba dawa, le baba bai, se llama, badügaba, es un documental para poder presentarla, sea en Canadá, Francia, África y otros países, para que sean conscientes del problema que hay en Garífuna, que hay en Honduras con la comunidad garífuna. Y no solamente en Honduras, sino que también el mismo problema está pasando los hermanos garífunas que están en Nicaragua y los hermanos que están en Belice y los hermanos que están en Guatemala, porque es la misma diáspora, es el mismo problema, diferente síntoma, pero es el mismo problema. Ítara lubá hamuga gayara lan, porque anihán wayarafada lidoun aban abuduhani ya, le baba ben, o sea, badüga aban dugumedu agei, porque yo siempre me he cuestionado esto. ¿Por qué nunca ha habido una demanda sobre el Estado de Honduras por la matanza de los hermanos garífunas de la comunidad de San Juan? No ha habido ninguna demanda. Hace más de, no sé, 70 años, me parece, o más. Y se debería de hacer frente a las Naciones Unidas, frente a, you know, todas estas instituciones, aunque son tan prostituidas, pero se debería para que así nos dieran ese derecho e igualdad que todo ser humano merecemos. Y hacer un documental sobre eso, hermano, para presentarla antes de las elecciones de este año, impactaría en la comunidad garífuna. Porque nosotros, nuestro enemigo no solamente es el Partido Nacional, sino que es el sistema que se ha venido a implementar. Y lau gidá hamá lan wamúa wawéi, wabugawaguña, wáfawaguña, háfawaguña wani líderes, ligía habusién, pero webiña houn méigo. Ida luba, ida lan hayebi Garinagu hiñáriñu lau hasaanigu, hímagua aban dugumedu de luba. Latebema chumagü lau meme tisaani, héngatu no mosu bogoda. Entonces, ani somu katei le nagagele. Fáciltimaali labelurun Garifuna méigo, pero lun aban chumagü o amu néchaani labelagüda. Ladüga busién hamani wamúa, ladüga busién hamá hédio lau le wánibei. Pero gíbetiwa ti aban we, wayubi, porque wayubi, biñe katei lidan aban. Y gíbeti gürigia úati gunfarandei hamani katei. So, busientina me lun bayanuhan, ida luba lan tagumuchúniwa dawa to. Lubá me weyu hou, heihaniwa gürigia, lun me hídehan, danme tadügǘniwa, lubá hafileinhan gürigia luagu háfawagúniwa, lubá labahüdagúniwa úraga le, lun layanuhóuniwa luagu ladüga ñein lubéi wíchuguni houn ibureintiñu, habu ñahuyu, lun hasubudiruni bagañu, huméi lubéi. Oh, no, no, busientina natatirun adimureha luagu ida liña lan hachülürün Garinagu Indura. Lidoun documental lira, lun narufuduni, busientina giñe lun narufuduni ida liña lan hageindagun Garinagu luma Morazán, nihein giñe gíbeti ibidiñeti funa, gíbeti giñe ibidiñeti houn Walumugu, o Francisco Bulnes, lun wadimureha luagu wügüri le, ida liña lan líchugúniwa wamúa woun, bülümuti Francisco, nuhein gárada to, tóunahouba gárada to nun lau semana lira, ladeiruboun íbiri, Andoni Castillo Pérez, ladeiruboun wügüri le nun, lidanguabadina giñe. Busientina narufuduni dan háfarúniwa Garinagu yagüta San Juan, néhaba chumagünü, níchuba uniforme houn, níchuba, narufudubei, ida liña lan ladügǘniwa. Ida liña lan háfarúniwa, ida liña lan héibagun Garinagu ñéingiñe, pero va a ser alguien que lo va a estar narrando. Pero narufudubei visualmente lun harihini giñe ida liña lan háfarúniwa Garinagu ñéingiñe. Busientina narufuduni sun lira, sun giñe háfarúniwa yagüta Honduras. Narufudubei dan latatirun, dan wachülürübei hasta uguñe le. Mama giñeti solo Honduras, ñein giñeti katei le yagüta Labuga, Belize, yagüta Belize, añahein giñe ageindagua luagu hamúa, lǘhaña ageindagua luagu le. Ñeingiñe numutibu, mama tau, mama giñe wagañoun ni lepa, mama tau bisilédü, mosu sumadi wamá lun katei lira. Ánheinti giñe le wadaruni hagu luagu ubóu, luagu sun katei le ásügürübei yagüta. Suagu gárada to lubóu, lóufudúniwa to líchuboun Francisco Morazán houn sun Garínagu. Anuhein documental to yara. Anuhein gotei, subudi hamuti gürigia, anuhein tagara to wama. Átiri giñe Bonilla, anuhein giñe bián gárada to lóufudu, anuhein lan múa le líchugubei woun. Nóufudubei sun katei le lidan dawa lira. Lárigi le busenti nanügüni yágüta Canadá, nanügüni, pa neha gürigia ha gíbeti subudi hama luagu sun katei le. Ani aban nidiba San Juan, nidiba entrevista aban gürigia yágüta San Juan, danme nidin Indura lau irumu le, Bungiu furumiñe. Lun ladimureha numa ida liña lan ladügünu sun, ida liña lan háfuridun Garínagu ñéingiñe, ida liña lan héibagun Garínagu ñéingiñe, ladüga saragu Garínagu ha ñéinbaña, aban hidin Belize, átiri giñe Nicaragua. Gíbetiña niduheñu yágüta Belize, gíbetiña Valerio yágüta Belize. San Juan hidin giñe. San Juan héibagua ñéingiñe lun hidin Belize. Niduheñu giñe hara Valerio ñéingiñe, yágiñe hidin. Ibidiñeti yebe le nun, pa aban líchugun náguti subudi nun, ligíaba nadimureha luma ida liña lan katei le. So, mósuti nadimureha, busenti nadimureha hama gürigia ha gíbeti subudi hama luagu sun katei le Francisco Bulnes, Francisco Morazán, nidin Indura lun nadügün aban entrevista hama sun gürigia. Lunti giñe lan lóufudúniwa internacional, yágüta Los Ángeles, en un film festival. Ya. Es el festival más grande del mundo, lun héihini ubóu. Ítara katei le ásügübei yágüta Rwanda, mosu badügün buya, ladüga guentó, míbetiña gürigia adimureha luagu katei lira yágüta wageira. Manitiña, manitiña luagu. Maganba hamuti gürigia ya Meriga o yágüta ya ubóu. So, héretu te dawa, héretu te película, anhoun badügün buidu, héretu. Gayarati lasansiruni bisaminan, gayarati ladügün aban dawa lun bayahuahan, gayarati ladügün aban dawa lun béherehan, gayarati ladügün dawa furumiñeguarügü katei bun, héreti dawa, anhoun badügün buidu. Ánheinti lóufudúniwa katei le, sun katei le adügüba houn Garínagu yágüta wageira. Gayarati ladarun hagu gürigia ya, mama solo Garínagu, gayarati ladarun lan hagu wuritiña ya, o harutiña ya, lun héihini. Gíbeti masansi wabei le hasaminan Indurana, o presidente lan yágütabei. Ya. Gayarati wasansiruni hasaminan gürigia ha que están invirtiendo algo, mosu ladügünu aban katei. Idea, so ligíati nasaminabei lun nadügüni to, mósuti fuerza nau nadügüni, lun warufuda nadügüni, anaha tia tuagu katei to guentó. Idea, so gíbeti ti katei mósuti nadügüni, mósuti néihan gíbeti subudi, amu néihan gíbeti subudi hama lun gayara lan wadügüni katei to úara. Ladüga nábugua, siñaba nadügüni nábugua. Ya, no, gíbeti, ani aban katei burí, gíbeti lunti labahüdóuniwa lun ubóu luagu Garifuna. Le baba begei, hawagu buga áhari. Nuguya aban gürigia le afiñe mafiñe. Ya bayanuha nun luagu aban katei, nabürüdübei, pero magúnchu nubei. You know, so, pero gíbeti ti katei, ani katei el místico del misterio de la naturaleza humana, de que a veces son pocos los que tienen ese entendimiento para entender esa ciencia y ese misticismo de la vida. Por ejemplo, lidan towe haba gürigia, o hadan gürigia ha gawenedübaña, y lasuseredun hawenedi kei le aubei. Eso es algo, Einstein hablaba en un libro que habló de que hay personas más inteligentes, más espirituales que él. Y a veces nosotros, úati gunfurendei, le baba begei, mosu lan wafurendeirun hama gürigia ha guentó, lau aheidúa le wánibei. Pero katei mégeibei, úaali desarrollar wamani aheidúa ladüga estamos llenos de religión, de ideología del caucástico sometedor. Y no, entonces, no es posible que te puedas concentrar en ti mismo porque tú estás viviendo la vida de otro, no la vida propia. Y es ahí donde viene todo este meollo del asunto. Wani wagía Garifuna. Mosu lan wasubudiragun woungua kei Garifuna. Aba begei, gídidei tibu aginene. Aginene hama íbiriñabaña África lau Garifuna. Gíbeti lagücha Garifuna aginene. Y aheidúa le wánibei. Le buga bene adi momo ben, buri muti buga. Ida le liberar habei haitianos. El pecado que tuvo el pueblo, los dirigentes haitianos, es haber invocado a sus ancestros y al vudú para que lo liberaran de ese martirio de trabajar como esclavo, de trabajar a esta gente. Y esos ancestros de ellos que lo liberaron, el caucástico sabía de ese poder, entonces lo denominó, hayanuha houn amu luagu máfiabuna hamá. Será líchugun erei houn. Anhein lan íchugun erei houn, hagumadiubei lan woun ladüga lau anufudera wínwanda le houti. Ladüga musuti houti weyu houn ga luma lamudiunu, kei wau lamudiunu, lamudiunu witi. Pues, buítimati ti, fásiltimati lalugunu iyeeni luéi naüni. Ladüga iyeeni fásilti leiba, es algo que fácil la gente lo puede digerir. Y a veces Hollywood también juega su papel de engañar, de vender otra parte de las cosas. Dime, dime. No, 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 binari, enga numutibei, ítara meha, gíbeti gürigia ídaguana, Ingrid Gamboa, no, nuhein ya, labugana, ídaguatumuna gürigia to, tugía ti tengu nubu, sun katei le ásügürübei. Bautu mutina, adüme hama buyeinu yagüta, heiguatina, mosu tagütina Ingrid Gamboa, eiha tumuti sun katei le ásügürübei nun. Pero enga numuti mafiñentina meha luagu le ladüga sedü irumu niabin yahoun, belutina tuagu ligilisi católica, sun katei tura. Sedü irumu niabin yahoun. Sedü irumu niabin yahoun. So, nege ti ka lan uagu hayabin gürigia ha nuagu, kátañati ne, dan furumiñe, lama negu busu negu, ufiñoun lan mafia, ligía tengubei ligilisi nun mafia hamá. ¿Idea? So, hagíati ídagubana lau nibagari, ladüga ni, eihatina meha katei, pero ibidiñeti meha nun ka lan néihubei. Pero gíbeti gürigia ídaguana luagu éibugun lan gíbeti gürigia eiha hamaatina dan nóuhan o dan néigudun, o dan hachú, Ingrid Gamboa eiha tumuti sun katei dan nídinbei, tugía ídagubana yagüta Labuga, dan nídinbei Labuga, eiha harana yagüta Labuga. Hasta que yagüta Belice. So, ladügati ua lan, ladügati ua lan subudi wamá luagu katei lira, wéigati wuribati lan, o mafia lan, edia, anha, nuguyati, dan narumugun, dan líchugun katei nun, ellos pueden ver el futuro y ellos pueden ver el pasado. Edia, ellos pueden, a mí me protegen, ellos me protegen. Anhein busentina náfuridun uguñe, no, máfuridunba uguñe, nihein katei ásügüti yara bóugudi, como 2 o 3 horas. Nibe gaganbeitina, máfuriduntina. Nihein tuagu noticia, oh, que ya mataron a alguien ahí por ahí, máfuriduntina. Eiha hamuti katei lira. ¿Idea? Neibi katei, adügabei le, adügabei, madügabei le, madügabei le, pero lunti nachülün ñeinhin, lúhadina lun gala nachülün ñeinhin, lun gala níchugun confianza houn ítara. Ladüga dan furumiñe natatirubei, mafiñentina mega hawagu, ladüga mafiñentina mega luagu niduhe le adügübei katei wuribati nun. Nege ka lan uagu ladüga aban geifuna nílati aban niduhe, ka lan uagu labusenrun láfaruna, danti nachülübei, álügüda numuti gürigia to. Ka san uagu ladüga wügüri le nun, madügütina ni katei lun. Le ligimu. Te le tengu, le ligimu. Nege tun ka, katei ti gürigia le, aba tabudini liri nun. Ibidiñetibei nun. Nege ti wau, anihán wügüri le adügüni katei, ibidiñetibei nun. Lárigiñe aba tariñagun nun. Beihuba ya wügüri le, danme bidin bárigu. Busenbei líchugun lúhabu bun. Máfagoba te íchiga búhabu lun. Eiha numuti wügüri nada, eiha numuti wügüri le, aba liabin nun, eiha heina. Ei, aba líchugun lúhabu nun. Mabulieidun numuti le tengubei, gürigia to nun Belice, tidan Belice. Porque anhein hidin gürigia Belice nun, haba buyei Marta, buitu, tugía ga ánihaboun nun. Ani aban dimurei hamuga, adügani somu similitud lani Garifuna hama néchani huríu. I gíbeti katei, gamadagutina íbiri huríu. I gayanuhatina hama lau le huriliti. Aban dan le aban nun, hugíati aban hádangiñe tribu ha buga féridubaña Ísüraeli, aban, o bueno. Ábati nayanuhan lun luagu Áhari, luagu wafiñen hawagu Áhari. Wéi lan wafiñen houn, ha sügühabei wabá ya. Ñagati nun, aha, ladüga Abraham es nuestro ancestro. Moisés es nuestro ancestro. Bueno, alagusa wügüri le lídangiñe líri, guentó. You know, ligíabei buga, wabuga waguchu, wafuidu Ísüraeli, úti siempre líchugun Bungiu saminaü houn lirahüñü lun gayara lan sumadi hamá. Ani aban wügüri fenusubusi hamani era Deutscher, Deutscher creo que se llama. El dueño de casi todos los bancos. You know, Deutscher creo que se llama. Porque habían dos tipos. Rockefeller. No, más Rockefeller. No, Rockefeller es judío. Rothschild, algo así. Rothschild, Rothschild, Rothschild. Rothschild, aban wügüri huríu, inmigrante, lachülürübei houn Meriga, ligía agumesiubei adüga ítara de sistema lani banco. Gayaraati buga seinsu ñahoun. Lubabei lounwen, aba layanuha hama ida luba lan hatogua ni seinsu, ida luba lan hadan masi a banco bouagu. Pero lubabei katei le, gañeinti, agañeihabei múa Palestina, agañeihabei fulasu múa Palestina, lun buga lagumeseruniwa el pequeño Israel, aquel entonces. Lárigiñe buga háfaruniwa huríu, láfaruniwa, y Hitler. You know, Einstein, bueno, grandes individuos que podíamos mencionar. Ligía meme wánibei historia. Lo que pasa es que aban dimurei le bóunbei, gimu. Wéiriti wíchugun gunfuli lun gimu, lubaragiñe lun wagüni lítaradun Garifuna. Ladüga guentó aubei awinwanda, seinsu ebunali, ahandili hau. Seinsu ógubei hafiñen gürigia, afiñetimati gürigia luagu seinsu le Bungiu. Mosu ti wayabin lun wadaani wani, anhein duaü lun wachawaruni, lun gayara lan wayusuruni lun wachawaruni, lebuna seinsu. Anhein busén wabéi inebe wamá. Anhein busén wabéi mabu idagia wamá. Anhein busén wabéi lun wadaani lau hachigü wani, weyu houga. Siñá féridiuni hanichigu, ladüga nege aban katei. Aba buga féridi le hádanbei Garinagu, yara hulili gati, ha buga segandi generación, ha aturiahabaña. Hicieron más mal que bien. Aba buga mabusenrun, maheñagun garífuna, aba habusenrun una adoctrinación ladina de destruir toda la base garífuna, donde se fijaban más a lo que le, para que seas exitoso, agámbadati, para que puedas ser exitoso, bueno, la Chumagü, bubéi Chumagü buiti. Ha buga Garifuna, lubá frente, ¿qué va a hacer? Aba nebu eseni hati, aba nebu lu lidiara, ibidiouni hagáa. Nibidiruni guentó, warihi aban katei luagu lan lanichigu mutu wéitima lan líchuni inebesei lun mutu luagu lanichigu. So, hínsiñetiti katei le badügübei nun, nibu, tuagu dawa to, luagu me lun me labürüdüniwa, luagu lúragate San Juan, lúragate Garifuna, ladüga ka üdün hagaya gainu, gúragate. Bachülüra Gusunaugati, bali luagu lúragate Garifuna, Gusuna, hayanuhaba bun. Bachülüra Corozal, hayanuhaba bun. Bachülüra Durubi, hayanuhaba bun. Bachülüra Limú lawán, hayanuhaba bun. Sunti bun katei le mosu labürüdüniwa, mosu tadügüniwa dawa lau, ladüga guentó, casi mínsiñeli houn gürigia haganba aban katei, nuga lun harihini aban katei, ya lámuga hafiñen, y aún todavía hamai mafiñemeti, pero teniendo la obligación espiritual, lun warufuduni houn, lun me dimu ibiri. No, no, binarü, binarü mosu gürigia lun haliha. Ida, so mosu ti barufuduni houn como visualizadamente. Ligía nabusenrubei lubá nadüga yagüta San Juan. Lun narufuduni ítara, lun narufuduni súngubei ida liña lan latatirun. So ñeinbei ti aban gürigia lun naralan ladimureha luagu. So, natatiruba da hachülürün ñein, hachülürün Honduras. Francisco Morazán, hasta Güele. So, ñeinbei ti aban gürigia lun naralan, lun ladimureha. Dan me ti ñein ligía ladimureha narali, narufuduba video to, kato to asuseredubou en ese tiempo, pues. Nóufudubei. Danti nóufudun ha fonu géinigu guita, ñéinbei gürigia ladimureha. Ladimurehabatia. Lóufudubei ti lan fonu gürigia yagüta San Juan, lóufudubei le, lóufudubei le, ñéinbei ti aban gürigia ladimureha lubá de video le. Si lunti héihini, lun haganbuni, lun héihini lau hagu. Ítara liña nafurendeirun. Ligía míseti naliha. Mosu neihin dawa lau, lun giara lan ledouñahoun. Ítara liña, so ligíati busén lubéi nadügünu kato to lau yumu le. Mosu giñe fuerza na. Ligía mosu nidin Los Ángeles lau, en 3 meses, lun nadügün aban, pero amu bo dawa to nadügün yagüta Los Ángeles. Es una película de acción. Aban hawoun nun, aban hawoun nun, lun nege, anhein giara lubéi nadüga aban dawa hama yagüta. Aba tene go hoga nadügüni, so ligíati neibuga lubéi nadüga dawa le hama yagüta Los Ángeles, bián bei hati now in. Pero laubei gio, mama lau Garifuna le, pero aban dawa lun nadügüni, mosu nadügün lau dawa le, bana dawa lau Garifuna, einga numutu, mama lun narisidun luagu le, lun yebe níchahani, lun yebe nóufuduni, ida, ladüga sagü nadügün dawa lau Garifuna, aba busén, aba nidin saragu hageira Garinagu yagüta Indura, lun nóufuni, bani haba katei. Aubei híchugun problema nun sagü busén nan nóufuni. Néingali guña, néingali ya. Ya nóufudu mara, si óufudu numuti Trompu. Ute musu problema nun, máhati yebe lun nayusunu centro comunal. Nidin San Juan, óufudagua numuti Trompu, hasta Limón. Míchuti Limón ni katei problema, óufuda numuti, ligía hínsiñe lubéi nun nidin Limón. Óufuda numuti bián dawa ñein Limón, ni ningún problema, aba nanügüni Leo Castro, óufuda numuti te Trompu, busentina yebe nóufuni houn hageira Garinagu. Pero luagu nubusudun liabin lira. Magubuhatina nóufudubani hageira Garinagu yagüta lun yebe héihini idea, so ítale lubéi nadügüni lau le, le lubéi nadügüni le documental le lun nóufuni yagüta Canadá, hasta yagüta Europa, hasta allá, lun giara lan ladaarun hagu. Mama solo genu, lun giara lan ladaarun hagu gürigia hayabei. Ladüga here tumati. Busenti nona mabüga luibiri baba Clay hawama, aba ge sasi. Watu te lugile ligía buga. Nugugia, nugugia. Mosu gina, mosu gina dume halumu ugile dame nidi baya. Baya tía, ya ne aba gaba buruti. Wadüga dan tuya luma baba Clay, wena ba lau luagu wanaga, wahisie, habuti. Siempre luma, siempre luma. Hayanu luagu ida liabei lan, wadüga ne, segati, mosu nalügüda luagu le, nalügüda luagu le, nega tía, magisi huma, deme, anhein baba, ibaga, iwan, nadon, wena luma baba Clay, wadüga. Ani aba katei wadan guentó, mafiñenhadiwa lan luagu liderazgo, le lunti natu lan, le lunti láfuridun lídangiñe, you know. Au wéitimati ñein lun nayanuhan luagu kapa, ladüga mosu wayusuni seinsu lun gayara lan mejorar wamani wabagari, ladüga hawa. Anhein lan ǘrüwa, gádürü hamuga inversionista garifuna, lun weñegu contratar wabei íbiri, lun ladügün dawa woun, lun wóudini wani situación. Mama wóudini wani situación, kei giñe wadügün dawa lani superación, añahein Garinagu gaseinsutiña wadan, añahein Garinagu gaseinsu, añahein Garinagu gibe hasubusi. But mabusenti hagía híchiga musu daga le líchugubei baba houn lun aüdü, ladüga aüdü, gürigia ha madeiragubaña houn, mosu wíchugun, mosu wadügün. Guentó, lidan sun hageira Garinagu, madügünhadiwa katei hawagu gürigia débuga, wéinamuhaña, kei buga yibu buga, ñein baba dan, digu, ladüga hawagu, hayanuha gürigia wéinamuhaña, hayanuha hamu wéinamu dan biama, dila dan, seingü dimí, hayanuha, anhein guentó madügünhali, mosu wakagun, ñati katei le busén nadügün, tuteme, yara dimu, lun sini gürigia lun wadügüni hawagu, ladüga bián gürigia ha ñeinhiña, hama gürigia wéinamu mosu wakunigini, ladüga anhein makunigi wamá, houdin wawéi, lamentable, ladüga ñeinñein sun katei le ladüga busén wadügüni. Luagu le ñǘgiñe lubéi, luma le wéiyaalibei, luma le wéiyaalibei, ladüga laba wabéi, pudibei lama gürigia le wéiyaali, luma giñe lan narán lani, ida lan lásügürü le asügürühalibei San Juan. Yaühü lun lefendiruni le lunbei lásügürü. Mabulieiduni wala. Entonces, mosuti wakonigini bián gürigia ha, mosuti wasigirun. Mosu webi lidan aban katei Garínagu. Ume di. No, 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 binarü talau sun katei lira. Le genege bun wínouga, híruga ligía wageira. Idea. Sun gürigia ñübinhaña yahoun. Aba lega laigi darí liyumana edoun ya. Agu ya ne gena ageira. Agu ya ne Trump. Hesabet na matna yagüta Trump ruwa ya Meriga. Inda, pero le ebete katei, mama ebete lun wayabin eredera ya. Lun ebete wayabin áluga woungua, laigi lun wagiribudun wageira. Pero ábati ani aban dimurei, gubana de, aban dimurei. Awaduni lubá áluagua woungua. Bián dimurei. Ladüga lawinwanduba Garifuna guentó, lakuyun Garifuna awinwanda Meriga. Mama lawawadu ya Meriga. Ladüga awaduni buri fena labuidu Babaclé sóunti wun luagu le. Kei le aubei ladügei Babaclé aba liabin, aba lawada lawadin méidua larida, mosu ka aba ladügün lubá lan aba láguyu. Ida leba waduni Corozalgiñe, Limúngiñe, Lawangiñe, Gusunougatigiñe, lubuga Sulu o lun Sigala, láreigiñe hagagubu giñe lidan Semana Santa, sedü-hati, o dan dusu-hati, bisitaña familia, lachuguba buga muisi, o hóudiba buga giñe lun haburahan, lun giñe alas tensiona tubá úguchuru, o tubá itu, o tubá úmari, o somu itu, somu iduhei, to buga ede, o bun huérfana, lun tite wagunu. Ítara liña buga lun wawinwan jibu guentó halí lan, labu wabuserun libidiniga dun wagume dimurei. No, no, no. Mibediti sensu lagundubani. Aba labuda wügüri le, cuánta gente, no, cuánta gente que tienen hijos que han nacido aquí, tienen, buséntiña hagiribudun hageira. Yo creo que miré como unos 100 comentarios. Sun gürigia, no, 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 no. Musohan hagiribudun, ladüga meigana yahaña. Ma, ladüga ánhante mahá habei hasaanigu hidin, mahá habei háguchu hidin, ma, mosuti heredun ya. Ítara ti bei katei lira. So, grevati bei katei lira yagüta wageira, ladüga hírugaaliti wageira, yagüta Trump, sun gürigia yagüta añahein ya. Beibaha San Antonio, hírugaali, uain gürigia, añahein sungubei ya. Míbeli fulasu yagüta wageira, yagüta Indura, le ibi hageira gíñenu, hírugaali. Hírugaali, ñübinhaña súngubei yahoun. Ligíati fácil tumáti bei lun habelurun gürigia hañeini, lugíala hanügüni o lugíala hagenaguni, mama káti yadu mai wéiyaña ha lubei heredera lun hagenaguni, wéiyaña tia. Uáin nibureinti lun hidaguni, añahein súngubei ya. Ábati heredun ha wéiyaña lugíala hagenaguni fulasu le. Yeah, yeah. Luaguti, bueno, yanu le, yati wachaba wagüdüni hamuga wayanuha luagu sun, gíbeti katei, gíbeti katei susereti wageira le lunti, mosu lan lagani honu lula, ladüga mama giñe mosu luz wóuduni, mosu giñe wíchugun lánina, ladüga siñati, siñati buni agubuda wagüda ligía, liyaga mutu, siba nügü mosu kaliki lu, o mosu sa chuni luagu, daga he bigi taguagu, ni kata, ni kata. Buiti buga íbiri Babaclé, mosu lani wageira nege Suazo Daniel, ágila nege íbiri hamagada baya. Ligía baba nege íbiri, anhein lan magadatiwa, anhein lan gagadatiwa, mosu lanti wéihini aban katei, literal, siñá lan wayanuha hawagu sun. Pero no sé, de la ahí ni gürigia, katei. Después de esta pandemia, yo estaba analizando ciertas cosas. Nunde weti lun hóudin agañeiha katei tidan budigü. Budigü, hibi hega tu truchas, bodega, budigü, katei hega tu, te lun hagutu lun adüga ba musu ageihani wínouga. Entonces, sepa ti ligía me lan ageihaba hegu nu sandi mi wawagu luagu murusun katei. Entonces, úati bu kuenda lumani lo que es la inflación. Láiñugua lebegi katei le ha venido a una inflación. Íñu lebegi katei. Ani wadagimanu guentó fai, ani wadagimanu guentó la fai na ligía me. Wagía Garínagu, por ejemplo, hay una página que estoy promoviendo, Garífuna Wagía, que estoy tratando de ayudar a hermanos que están comenzando su negocio. Necesitamos crear, generar, incentivar nuestro desarrollo económico. Porque yo siempre creo en esa parte de que el que tiene dinero es el que manda. Aunque sea eso, le voy a buscar. Por ejemplo, está ese problema de las ciudades modelo. ¿Te imaginas que hubieran 5 o 6 millonarios como Baba Clay y otros, pero millonarios, billonarios, no millonarios, billonarios, y que les pongan al gobierno hondureño pagar la deuda externa y un poco más de recursos, y que toda esa franja que han hecho desde Cortés, chülǘ hagaridudunu, lun híchuguni houn Garínagu. Uha mai mai wa. Ladüga lúguaguati chumagü lúniwagu, mebegiti chumagü lúniwagu. Ligía lani suma Garífuna guentó lun layeiha lun mebegi wamá wámuagu. Gebegitiwa. Gíbeti katei lasubudiruni Garífuna. Pero wáyeihali bidiñu ni ga lun wéferidiñu luéi le lunbei, luéi le líchugubei Baba woun, luéi katei le wagíaba. Ladüga le abei nege, seinsu ébuna, seinsu ébuna lisun katei. Entonces, aniti aban katei. Ibidiñeti woun wahandilihani seinsu. Dan gaseinsu lan mutu, léiguba látuba ledewehani, ba maredubei ni musu. Dati dan wali, ni kata luma, ñeinba lagumeserun lamiñoun houn kei libidiñe musu, you know. Entonces, súnbuiti katei le yuuti layanuhóuniwa luagu ida luba lan wahandiliha musu kapa, ma, ladüga sun ha gaseinsubaña gumesetiñu ǘnabugiñe. Añahein giñeti hagía úadiwa bentaha houn gaseinsu hamá hagübürigu, pero gíbetiñu ǘnabuga hayabin kei beseafu gürigia. Te mosuti wéihini aban katei, mama mosu waluguni wamúa. Mama mosu waluguagun woun, ladüga la dignidad humana no tiene precio, es como el alma humana, no tiene precio. Mama mosu hamuga giñe walugunu esas cosas que son fundamentales en la vida. So, volviendo a la cosa de las películas, que estamos variando un poco, este, es necesario que todas estas cosas, ladügünu dawa todo, you know, lun ladügünu aban dawa luagu ida liña lan buga fundawa lan Tibiniba, ida liña lan buga fundawa lan Druwi. Hasta liri original. Ida liña lan buga lagumeserúniwa habagari Garínagu ha buga awinwandubaña yara Nigarawa. Féridiwa, hasta ñein féridiwa Nigarawa. Wañaha áfaagua somu. Ida liña lan hásügürüni íbiri ha yarabaña Wadimalu. You know, y de, o sea, gibegubeiti katei. Y ya te imaginas que en cada comunidad garífuna haya una cosa, se llama, te digo, uno bicatonto. Por ejemplo, yo le decía a alguien, no sé si le comenté a Baba Clay, ahí la pusieron ver lun recuperarwa ta wañeñe, mosu lan wadügün dawa. Dawa, por ejemplo, los pichingos que sean garífuna. Los pichingos que están actualmente bien populares, se hace el doblaje lau Garifuna. Y hacemos un contrato con los dueños de cable o anhein ganibaña Garínagu hani cable, aba wíchuguni houn, lun me ladan 5 binafi darí ladan 11, lau puru Garifuna. Lun me ladan 3 darí ladan 6 o 7, lau Garifuna. Ítagübei gayara lan wagüdahani Garifuna. Ítagübei gayara lan wíchuguni me katei ligía luagu Garifuna. Porque hay que invertir, porque todo se hace con dinero. Todo se hace con dinero. Y no, ¿qué pasa? De que hoy por hoy los grandes que nos manejan políticamente, religiosamente, son millonarios. Pero nosotros que estamos en la iglesia o que votamos por pendejos, no tenemos nada. Entonces, hay que usar el raciocinio. Simplemente hay que ver la cosa desde la lógica, cómo ellos lo hacen y por qué nosotros estamos en el lugar donde estamos. Es porque nosotros, como decía Bukele, porque ellos nos dicen qué tenemos que hacer y obedecerle a ellos, pero no hacer lo que ellos hacen, porque ahí está el meollo del asunto. Tú me dices, ahí, no, maseu, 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 te bete ladügün dawa. To dawa to nadügüboun yagüta África me costó, átiri, 5000 dólares. To nadügüboun yagüta África. Wayunugu ladüga yagüta Honduras mafayeitibu lun badügün dawa, en baliati Meriga mosu, anhein busén badügün aban dawa Bronx, mosu badouni, mosu badouni karaktera, mosu bíchugun seinsu lun Bronx, sun katei seuti ya, pero anhati busén badügün dawa to yagüta Honduras o África, maseutu. Dia, so ábati nadügün dawa lau Garifuna, subudi numuti, subudi numuti madeiban lan seinsu tuagu to. Ligíati aba nadügün dawa lau Garifuna, lun níchahanun houn, ábati nidin Hollywood, aba nadügün dawa lau giou, ñeinti liabin seinsu. To dawa to nadügüboun yagüta Los Ángeles. Dan ti furumiñe natati ubei. Ageindaguatina meha. Aba nageindagun, aba nadügün gádürü, seingü. Aba nidin ageindagua yagüta Thailand, aba nadügün funa seingü, cinco peleas por ahí, gané un dinero, aba nadügünu dawa lau seinsu le naganbei yagüta. Ítara te mi nadügünu dawa to lau Garifuna. Luéigi nibusu, aba nafayeirunu director, aba nafayeirunu sun gürigia, aba nadügünu, aba ti níchahani houn gürigia lun heihini. Lárigi aba nadügün dawa yagüta Los Ángeles, aba hawa nadügünu yagüta, ñein ti liabin seinsu lun nawinwandun. Idea. To pichingu to babusenrun badügün. Yo conozco a alguien que pueda pintar, giati tadügünu to, giati wadügünu to le babusenrubei. No, no cuesta mucho. Maseutu. Solo tienen que encontrar a alguien que pueda pintar, ladügünu pichingu te. Yo tengo un amigo que puede hacer la cosa en la computadora ahí. Lárigi ti, voy a dejar aquí lun actuar la, ladumureha, giati tadügünu to. Fácil tadügünu to. No, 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 no necesita dinero. Míbeti seinsu. Míbeti. Hermana, ve, sun dawa to nadügüboun. Míbeti seinsu, míbeti seinsu. Gayarati hamuga wadügünu to lau le lubéi ladügüni pichingu. O habu hamuga to guentó, pero yo no le jamás hina pichingu. Bueno, ua ñahi kasi yügüña numa. Porque na hile mosu neihin pichingu hama. Te hati susedu hamuga, te hati lubéi guentó, aba ladügünu doblaje ligía. O sea, ladügünu doblaje. Kei lau chumagü, lau italiano, lau fansu, ítara hamuga. Aba ti wadügün aban serie, aban serie to lunti gádürü, hasta 6 hati. Lau 6 hati, lárigiñe celebra, básügü hamuga bián irumu lárigiñe, babusu lan aban yahü. Sea hamuga pintor, sea hamuga duruguyu, lau bagarifuna lóuna. Ladüga tidan megu sun dawa to, haya lau bagarifuna hayanuha. Ligía te wéiyabei lun lagiribudun Garifuna ya. Ladüga por más que veo algunas organizaciones que fingen tratar de salvaguardar, yo creo que hay que usar la tecnología, hacer un app en garífuna para los jóvenes. Los jóvenes son emprendedores. Por ejemplo, tengo dos muchachos acá, que esos tipos son los que me están, yo invierto, pero ellos son los que saben más, eso es lo que me dicen qué deben de hacer, son los que manejan las cosas, saben la tecnología. Entonces, aba níchugun seinsu houn, de ego gamali, ¿no? Entonces, na kue en aquí. Entonces, bueno, ya quitarle la casa, quitarle, entonces, siente, wogo, baja, a veces, biange kate lugo goban bo, wowe gume, labu lagagu Bungiu. De ahí, se tu wogo hani kawo. Ume dimurei. No, no, giatu watatiruni le aban irumu. Giatu watatiruni le aban irumu. Lühana lidan éibugun le, gibe gürigia nasubudi yagüta Los Ángeles. Gibe numadagu lun giara lan híderagun luagu sun katei lira. 10 ñoun dawa adügana. 10. Adügana 10 dawa. Adügana biama lau giñe yagüta Los Ángeles. Na ürüwa. Adügana aban yagüta África. Adügana gádürü lau Garifuna. Beleti katei lira, leti lau bei Garifuna, mabusotu lun wasubuduni katei luagu, ladüga mabulieidun nagei dan lan sagü lan narufuduni, machülaguti tegei. Ladüga mama katei, yo creo que cuando es algo positivo, sí, machülaguti giñe. Ligía ti aban nidin nungua, aban nidin África, aban narufuduni yagüta. Buinti africano yara, mégeiti ti Garifuna. Añahati emuhewuyanu, añahati ayahuaha, sagü he dan narufudumanu wayunagu yagüta África, en Ghana, Tanzania, arufuda numuti Ghana, arufuda numuti Tanzania, arufuda numuti Lagos, arufuda numuti gíbeti fulasu yagüta, narufudun yagüta África. Buinti gürigia ha, mégeiti Garifuna. Añaha aliha hei katei, sun katei le, ábati hálügüdünina, aba hálügüdünina, hey, there's black people in Honduras. There's Africa, añahein África, añahein wurita yagüta Honduras, aba ti hariñagun nun, la misma cultura de ustedes, la misma de nosotros. Ligía meme ti lariñagun, aba ti hariñaguni. Aba lariñagun aban, un chief, voodoo chief de Mali. No, aba lariñagun la wula de Mali. Buseta wula lidin lun lasubudi lun gaina Garifuna. Ladüga ibidiñeti bun añahein lan gayéinagu yagüta Honduras. So, sagüti nidin yagüta África, anihein wayunugu biama yagüta África. Le lufudúa, beiheñeti gigiha. Pero ya ti difícil ti lufudúa, ya houn gayéinagu lun hachila lun heihin. Amu ti katei lira. No, tabueña, íbiri, Omar Martínez, luagu meme giñe, luagu ti múa, ligía meme lan le ásügübei wau, ligía meme lan nege ásügübei hau, ligía meme, ligía meme. Ligía meme, sí. Ladüga, lun hamúabu. Añein hamá seingü banquero, o gádürü. Aba hamuba Undúana, Garífuna. Aba hamuba Garífuna Belísina. Aba Garífuna Wadimaluna. Aba Garífuna Migawa. Luagu hánti de ni seinsu. Es que, a ver, siempre a veces caemos a las mismas cosas. Los bebés, no, esa vaina de Vicencio. Ladüga, queramos o no queramos, musu weigua duñehi. Ladüga hau mutu ga, estos muchachos de Tanzania, o en Senegal, en Lagos, de que ellos leen, preguntan, ahenúei lubéi, añeihabei gürigia wítiñu, Honduras. Ladüga wagía, walachibuña wabu lun bisadi wei, daba nege. Wati ni aban wéiya, mutu aban weyu. Siempre nagu igual du ni dimurei le. Ladüga hínsiñe hamá giñe wei, ni aban wéiya agu yitu wei, tu yala ufu na biama. Tabu numa fen, tabu nu ya lan guento. Wéiya kamani tu. Ladüga wei le. Wala bagu malaga agu. Siempre ti nayanuha tuma wéiyau mutu to, na nachülün hulili ga nudi baya, o namulahabon, i no wachüba, watu aba cerveza woungua, y tuma wéiyau to na wéiyuda. So, siempre ti tanügün le niñu ebu na nun, tayanuhaba nun ida le lan buga namufurun, ida le lan buga uyo tani núguchi, ligía ti lan wéiyau, ligía nun aban weyu, namulele anu. Wata gige piti gati abo, kei Undúana, kei chumagü Undúana, ligía nu. Nega turu katogu bege, temi goedu, amu dan. Bíchugu be name razón no lianu. Y ouato, meije, linaü la. Linaü la wéiyali mutu le. Luagu buga dimurei le lariñaguba. Entonces, wéiriti wafiñen hawagu gürigia ha, wéiriti wígiñe wagütü woun, woungua houn. Bueno, nege ti ligía unu muti handa gürigia razón houn ladüga tau halibun, loudahoua woun. Lau hani filosofía, hítagada woun. Entonces, maweiti katei lun wáyeihani wamuga le wani, wani, aunque gibe lan wani, pero es más fácil a veces imitar a la porquería que a las cosas que son originales. Bumeti dimurei. Feri nada, tío. Aga, gada bagamuna. Ay, nagambe, tío. Ok, ok. Sundagu feri nada, bula, be. Maga mutu sula be, aba lawa, aba numada, no, ligeti, aba. Ay, kaya be aba? Ay, no, bueno, ya buga luagu buga banügünu dawa to au de Tanzania, a Lagos, Senegal, para esos lados por ahí. Entonces, nege boti houn gürigia de que gürigia lan yágüta, lawéi lan anichigu hadan, hamani fume olita duguriti, ladüga hefendeuba lan hámagiñe, wagía ti aban recha san wamani le wani, luwéi lun hamuga aban lan dawa to luaguti, narku badüga, lun ti aban witi, lida lan liñoga aban witi, hamuga un ejemplo. Yara faya, aunque úa lan witi, hamuga gaseinsuti, lun lanügüni faya, lun ladügüni aban que sea como Dubái. You know, badüga aban sere togu tuga, sun mutu yegu. Sun mutu yegu, you know. Ladüga hínsiñe lan wegeha libidiñe ga. Me besa todo, me besa todo, Juan. Ya, ladüga vivimos en un sistema muy religioso. Entonces, cualquier cosa estamos aptos a la confusión, porque aquel que es religioso lo confunde rápidamente. Ya, no, no, ítara liña, dan furumiñe nadagubei dawa, ligía nege buga hawagu, busentina nadaguni to bi dawa to hawagu biahari, ata wahaña giñe nun, aban heña giñe nun, ka uagu basigi adüga dawa la hawagu hawahari. Adüga ba amu dawa, ítali te hengu nun geinagu. Adüga ba amu dawa, mene ba adüga dawa la hawahari. Ka wa ne, mama te nabusenrun nadügüni. Gia te ma nadügün amu, ay, mama nabusenrun. Idea. Icha hougutibi sun katei le, ligía biti aban níchuni lidoun bei dawa le. Mama nabusenrun. Anhein hamuga benga nun, adüga ba aban dawa lau narku ita, adüga nala, mama nabusenrun nadüga dawa lau geifuna, lau bi katei le nadagubei. Ida, nuhabi, nitu Ingrid, tugete idagubana bei luagu sun katei, gibeti bi katei tengu nun, dan me ha feidi hadina, dan me nidin yagüta Labuga, tugebi añuru bei nun, mayangu bei nun, adüga ba ita, anihati, Ángel, ita, ita, tuge idagubana. Idea, pero ligía, maha to lun wani, mabulieidun nagi sagala, dan noufudubana dawa la yagüta Bronx, oufuda numuti, gibeti fulasu noufuduni. Pero maha to lun, mositi nidin África lun noufuduni. Magubuhatina giñe ya dan nidin oufudei yagüta Indura. Oufuda numuti yagüta, machülaguati tegigia, pero si es algo rebane o música ita, hachülaguba. Pero dan noufudubani yagüta, machülaguati tegigia. Sa, abiti neu ka ti uagu nasigi adüga dawa lau geifuna. Mahati gige lun. Ligía biti katei le bi nageindagubei núnugua. Ka lan uagu nasigi adüga katei le, mebeseti houn geinagu. Anaha, pero anaha gua adügei. Anaha gua adügei, pero mositi nanügüni África, lun héihini gigei, pero hati geinagu niladi, mabusenrunti héihini katei le ita. Ka funa maha lun, máhatiña lun. Ya, ladüga anite katei que a veces es psiquiátrico, psicológico y a veces espiritual. Entonces, lidan bafayeindagúniwa, lalagidúniwa bugu buei, gidawa baha buei, gidawa lítagadu buei, entonces fácil timati lun hahadili hanigu. Entonces, liña te hadügübei wau, ladüga la porquería que vende Telemundo, Univisión, toda esa porquería, ligía consumimos bei en nuestros países, en nuestras casas y todas esas cosas. Y son raras la gente que pueden ver, algunos ven noticias, algunos ven documentales, pero máximamente llegas a una casa, lo que vas a ver es eso. Pero katei uagu giñe le aban banigi, porque seinsu ti wati, giñe lagagunu sun katei le, por ejemplo, hacer teatro. Anteriormente, Limun adügüwatibei teatro. Enseñar sobre la base de todo nuestro engranaje garífuna. Lun ladügüni ubi katei le. You know, anteriormente, aba uagili leiti, adügüwati buri, continuamente se hacía y la gente se llenaba. Pero desde que la tecnología, todas esas cosas se han abierto, hemos perdido enorme cantidad de valores como garífuna. Entonces, vuelvo y digo, si hacemos estas películas, los pichingos, que sean netamente en garífuna para poder mejorar nuestro sistema de los jóvenes, de los niños, de aquí a unos 10, 15 años, 5 años mínimo, vamos a ir teniendo un cambio, mostrando todos los valores, los principios y la única hija. Ladüga guaha ya, ábana, bíamana Garinagu que le enseñan, hablan garífuna a sus hijos, porque guahaba. Se te lan lipida gumegi le mandagani. Guaha. Kei do, oye, bia bui numa ya, garífuna guba houn, kei do. Y la nega no haba gufuende le gufuende, le wala gufuende, bueno, mosu gufuende, ni ana gufuende gu bun. Entonces, sí. Ligía, vamos, pero sabemos que cada mundo, cada persona es individual, es independiente, y puede ser lo que les plazca, pero como comunidad debemos de enfocarnos para mejorar. Yo creo que mi teléfono se está yendo, hermano. Ya solo quedan unos par de segundos ahí de recarga. No había cargado mi teléfono bien. Creo que hemos hecho lo que hemos podido. Y seremein nia bun, Dege, busenamolu lun bíchuguni lagumuhóun dimurei, beñaguni biri, to gusun dawa to adüga bau bon de los planes que vienen y las películas que va a ir a hacer a Hollywood y de seguir fortaleciendo nuestros valores como garífuna y a través de las películas, pues, ir fomentando todas estas cosas que hay que hacer. Ok, no, seremein aban bawa. Houn sun gürigia ha ibidiñetina houn, Ángel Valerio níribei, Turunpuna, Dúfigati nuguya. Adügana nu haba dawa, adügana giñe to heihin lidan YouTube, Wayunagu aban, nirau, Wayunagu biama táfuriduba lidan funa nefu hati, wóufuduba lidan Tubi, una plataforma Tubi, es como Netflix, ñeinbei wíchiga Wayunagu biama. Across the Rising Sun, una película africana ahí en Nigeria, lo grabamos el año pasado, funa. Y Reversion, una película allá en Hollywood. Bulieina, gíbeu, bulieina tiri sungubei. Nu haba ese nadügübo yagüta, creo que en septiembre por ahí, en Los Ángeles, se llama Forever, una película de acción con un actor que es bien famoso, se llama Harry Lennix. Harry Lennix estaba en Ray, estaba en, si miraron Justice League, él fue que el Martian Manhunter, el final. Nadügüba dawa luma wügüri le este año en una película en Hollywood, en inglés, completamente en inglés. So, le laubati hume le natati wadüga documental to, lun giñe lan nararun wamani wani historia, lun giñe lan wíchugun asubudi houn sun gürigia ida liña lan, ida liña lan líchugunu wamúa woun yagüta Indura, sun katei tuagu, nawadigimareina giñe luma íbiri Andoni Castillo tuagu líburu to ladügüboun, wadügüba giñe aban dawa tau tuagu, natatiña dumá hama gürigia ha hádanbei Netflix, anhein giñe lubéi híderaguanina, lun giñe lan wadügünu dawa tuagu. So, gíbeti katei lun liabin. Ese es otro, fíjate que ese es otro proyecto, hermano, que te iba a comentar, cómo podemos tener un enlace con Netflix para hacer un documental de largometraje de 6 meses o más para poder proyectar la historia garífuna, porque yo creo que hay que capitalizar todo nuestro conocimiento, o sea, hay que hacer negocio, y negocio se trata de dinero, y donde hay dinero hay esperanza, donde hay esperanza hay vida, donde hay vida, pues hay seres humanos. No, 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 anihein aban katei guen le, mabuseruntina nadimurehan luagu. Ayi, pero mabuseruntina, I don't wanna jinx it. Mabuseruntina, pero guentó nadimureha hama gürigia ha con un, like, for a deal, algo así. Pero mabuseruntina nadimurehan luagu guen le. Danme harihini gürigia ñeinme harihei, pero nadimureha luagu sun katei le wadimurehabei guen le. Porque yo tengo contacto con todos ellos. Ok, perfecto. Sí, hombre, eso, bueno, buiti, buiti wadügüni, ya no ni le abu buga, bueno, houn sun gürigia ha, compartir huméi, aunque wagumuchun lan, porque compartir humani, que hablamos ahí, ni hamei, humadagu hamei. Y gíbeti katei uguñe, bueno, todo lo problema de la sede, la falta de identidad, cómo podemos hacer pichingo, cartoon en garífuna, y todas estas cosas, pues estábamos hablando, y también cómo podemos capitalizar mucha de nuestra, ¿cómo se llama? Para que así podamos fortalecer nuestro capital y que Garífuna tenga su propio banco, tenga su propia plataforma como una sociedad. So, con esto, pues lo dejamos. Buiti guñoun, buiti rabanweyu, buiti binafi. Buiti guñoun, mábriga houn sun gürigia. Mábriga, mábriga.